Fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō takotou kātaki ki te hoko atu ʻo te kumi logo ʻa tātou ki te ʻu gāue fakafenua. ʻI te koga meʻa ʻaeni ʻe matou fakatahi atu ai ʻi Fituga Mamahi, fale ʻaeni ʻe tuʻu mai muli, ʻe pelesita ia te fafine ʻaeni ko Sulita Mailefihimaga. ʻE tou fakatahi leva ʻi te lakaga ʻaeni ki tona ʻapi Vaitupu ke ina fakamahino mai ia te katoa ʻo te ʻu gāue ʻe ina tuʻulaki ia ʻi te fale fakatahiʻaga ʻaeni pea mo te kolo ʻaeni kua maʻuli ai ko Vaitupu. Sulita, ʻuluaki pe fakamālō atu, mālō e tau kātaki, pea mo te maʻu mālōlō pe foki ia ʻi te ʻaho nei. ʻIo foki, mālō Soana siʻou maʻuli, ʻo feia pe ki ʻou tuagaʻane ʻe tokoni gāue kia koe ʻi te pogipogi. Koia u fakaʻapaʻapa kia mamalu fakafenua, mamalu fakafenua ʻo ʻUvea nei, ʻo toe feia ai pe ki te motu ʻo tāua ko Futuna, ki te lotu, ki te puleʻaga, kae ʻumaʻā ia te fale fono fakatelituale. Ko au, ko Sulita Vaitanaki. Neʻe au tupu ʻi Futuna ʻi te 1965. Ko taku ʻu mātuʻa, ko Niuliki Telesia Takaniko, ko taku matuʻa, ko Vaitanaki Sosefo Soseni. Au tuʻulaga nima ʻi te fānau ʻaia ʻa mātou, he neʻe matou toko fitu. Pea neʻe au ʻohoana mai leva kia Mailefihimaga Sione Falakiko ʻi te 1986. Ko tamā kiʻi fānau ko te toko nima, ko tamā kau toe tagata ʻātea. Neʻe feafeaʻi Sulita ia te ʻaluʻaga pea mo tau kaku mai, maʻu ia tou kāiga ʻaeni ʻi te potu ʻo Falakiko, pea kamata leva ia tau hū ʻo kau ki te ʻu gāue fakafenua ʻo te kolo ʻaeni ko Vaitupu? Ko tona ʻuhiga ʻi siʻata maʻuli mai ʻaia ʻi te 1986, neʻe kei faigataʻa mai, kamata pe mai taku lea fakaʻuvea. ʻI te temi la ʻaeni, ʻi te haʻuhaʻu ʻae ʻo te temi, kua au mahino ki te ʻu fakahuahua fakahihifo mo te ʻu lea fakaʻuvea. Pea au ui fēnei pe au, hogana neʻe ko te ʻu lea ʻaeni neʻe fai ʻi te temi ʻae kei au kamata mai ai toku maʻuli, kau ui pe au ko ni ʻu lea pe ia ʻe lelei. Ko te meʻa pe neʻe au kamata ako ki ai he neʻe heʻeki maʻu haku kiʻi fānau, hamā fānau, ko te lalaga. ʻO aʻu mai la ki te ʻaho nei Soana, mole kei pulipuli la he kiʻi gāue fakaʻuvea ia ki toku potu. Kamata mai ai pe tau hū ʻo kau ki te ʻu gāue fakafenua ʻo te kolo ʻaeni ko Vaitupu, mahino foki la ko te temi ʻaeni, hage pe ko tau tuku mai, mole kei puli he gāue fakaʻuvea kia koe, pea kua ke kau foki kia nātou ʻaeni ʻe faʻu ʻo tokoni ki te potu ʻaeni ʻo te pule kolo ia Heu. ʻIo. ʻI te temi ʻae neʻe kei tahi ai te maʻuli fakafenua ʻae ʻo ʻUvea nei, neʻe ko he temi taulekaleka ʻaia ʻi toku maʻuli, he neʻe au muliʻi ai ia te ʻu agaaga maʻuli ʻo te kolo, pea neʻe au lagiaki ʻi te temi ʻaia kei tahi ai pe ia Vaitupu ʻi te temi matalelei ʻaia ʻo totatou maʻuli fakafenua. Pea hoko mai leva ki te 2005-2006, pea au hū ai leva kua vaelua te nonofo, ʻo au faʻu ai leva ʻi Vaitupu ia Heu Mikaele Vaitanaki. Pea ʻi tomatou kolo ʻe ʻi ai tamatou ʻu fakatuʻutuʻu gāue. He ʻi ai te ʻu kiʻi fafine ia ʻe mahani nāua ʻi te maʻuli artisanat. Hage la ko te kiʻi fafine ʻaeni ko ʻOtile Fate, ko Ivoni Kanuto. Ko nāua ʻaia ʻe na akoʻi ia mātou ʻae ko te kau fafine mai ia nātou kei finemui kia mātou ʻaeni ki te ʻu gāue faka-artisanat. Pea ko te lakaga la ʻaeni ʻe ta palalau ai Sulita, ʻe mahino kei lagi ʻi ai pe ia he ʻu gāue fakafenua ʻa te kolo ʻaeni ʻo Vaitupu, ʻe kotou lolotoga tuʻulaki e koe pea mo te hahaʻi fafine ʻe fakatahi tuʻumaʻu pea mo koe. ʻIo. Te temi ʻae ʻo te confinement ia māhina ʻaia ʻe tolu neʻe nofo māpunupunu. Kae matou gāue pe ʻi ʻomatou ʻapi, ʻo fakamomoli pe ia ki te ʻu fafine la ʻaeni neʻe au ui atu kia koe, ko Ivoni pea mo ʻOtile. Pea ia muʻa la te toʻo ʻo te māpunupunu, neʻe matou olo ai leva ʻo faifaitaki ia tamatou kiʻi teu, he ko teu ʻe 12. ʻE olo atu la mātou, ko te tui pe ia ʻa te kau fafine ʻo te ʻu koga, kua toka lelei pe tanāua teuteuʻi mai ia te faʻahiga paki ʻo te sisi, ʻo feia ki te kahoa, ki te pale, ki te ʻu vesa, meʻa fuli. ʻE toʻo la te māpunupunu ia Soana, kae vahe falā atu mātou. Ko tona ʻuhiga neʻe ko te taupaʻaga ʻo siʻamatou ʻu koga ʻae ko te 400 000. Pea ʻe matou nonofo la ʻaeni ko tamatou teu neʻe ko tona taupaʻaga ko te 300 000. ʻE matou fakalogologo atu ki ai. Ko tona ʻuhiga la Sulita ia te ʻu gāue ʻaia kotou lolotoga tuʻulaki, ʻe toe tokoni tāfito ai pe ki te maʻuli ʻokotou loto fale. ʻIo, ʻoiauē Soana, ka ke ʻalu age ki tomatou ʻapi, mole he tahi gāue papālagi. Koia ʻae ʻe lagi tupu ai te felogoi lelei ʻo toku kolo, ʻo taku kau fafine. ʻE ʻi ai ia ʻamatou faʻē fakafenua ko te Sisilia Patea, ko te ʻoti ʻo Tete Vaitanaki, kua letelete foki nāua. Kua matou gāue fuli nei ki tamatou kiʻi artisanat. Pea ʻi te ʻu kiʻi gāue ʻaeni kua matou toʻo ko te vāhaʻa lua, ko te felia tolu mo te felia fā. Ko au la ia, talu mai siʻamatou kamata heʻeki au kaku ki ai, ko tona ʻuhiga ke mahino kia koe Soana, ʻe au faʻu, pea au toe pelesita ʻi te kautahi ʻaeni ʻi Fituga Mamahi. ʻUhiga mole gata pe tau gāue ʻi te kolo ʻaenī ʻo koe ko Vaitupu, ʻe ke toe kau pe kiā nātou ʻaenī ʻi te nofo fakapalokia. Ko Vaitupu ko te kolo muʻa ʻaia ʻo Hihifo. Pea ʻaki lā ko au ʻaē faʻu ʻi Vaitupu, ko te ʻu faʻu ʻo te ʻu kolo ʻaia lā, ʻe au taʻokete ai pe au, ʻe au nofo pe au Soana, logo lā siʻota ʻuhiga Futuna, kae au takitaki ai pe ʻi te maʻuli fakapalokia. Ko teā he koga ʻe ke sio ʻe kehekehe ʻi te ʻaluʻaga pea mo te nofo ia te agaaga fakafenua iā tātou ʻi Futuna, pea mo te nofo ʻaenī ʻi ʻUvea nei kua ke nofo, kua ke maʻuli ia tuʻuga taʻu ʻaenī neʻe ke maʻuli ai te kolo ʻaenī? ʻE ʻi ai pe te ʻu koga ʻe au nofo pe, pea au sio, pea au ui fēnei maʻaku, ʻe tahi nofo pe ia Futuna mo ʻUvea nei mo ʻonatou faʻahiga lelei. He kiā au ki Futuna, pe ʻe ke fefeʻaki, ʻe fakaʻaoga pe koe ʻi Futuna. Ka ko ʻUvea nei, te meʻa ʻe au tokagaʻi tuʻumaʻu, ka hoko he ʻu fakatahitahi kaugamālie, ʻe ke logo pe koe ʻi te fakaʻuvea ki te faʻahiga lea ʻe nātou fai, toʻo mai te kau finemui ke takatuʻu ʻi ʻoluga. ʻE tou sioʻi pe lā televisio te pulotu meʻe. ʻE ke sio foki koe pea ke ui koe, ko ʻe ʻavage ia ʻi Futuna ke pulotu mai e te fafine ʻaē, kae fea. Ka ki ʻUvea nei, ʻe ke logo pe koe, takatuʻu mai te kau finemui. Takatuʻu mai, tuku age ke ʻalu te fafine ʻaē, he ʻe lelei tona maʻuli, he ʻe gāue papālagi, he ʻe finemui, ke ʻalu ʻo pulotu mai tatatou meʻe. Ka ki totāua ʻapi, ʻe hagē te koga ʻaia iā au ʻe malave leva ʻi toku fakakaukau, hagē kiā au, ko te lea ʻaenī ʻi ʻUvea nei, hagē he toʻomataga fua. ʻI tau lā ʻaenī nofo Sulita, kua feala pe lā ia ke ke ui mai koe, logo lā ke haʻu koe mai Futuna, kae kua ke nofo koe ko te fafine Vaitupu ʻosi pe koe? Taʻaku ʻaenī nofo, kua mate taku ʻu mātuʻa, ko kiʻi taʻokete kei maʻuli ʻi tomatou ʻapi. Kae kua au ui pe au te moʻi kele ʻaenī tā lea ai, ko toʻoku pe moʻi ʻapi. Kua mole kei au ui au, ʻe au matāpule au ʻi ʻUvea nei, au ui pe au ko toʻoku pe ʻaenī ʻapi, ko toʻoku fenua, kua au pule pe au ʻi te kele ʻaenī. ʻE ke fakamoʻoni mai Sulita ia te agaʻi fenua ʻaenī ʻa tātou kua ke vavaʻi mai ʻona ʻu lelei ʻi te lakaga ʻaenī, ʻe mole feala anai ia ke puli ʻi he temi? Io. Ko Soana, au fakalogo tuʻumaʻu pe te ʻu tala manatu ʻo ʻuhiga mo te ʻu fakaʻamuʻamu mo te ʻu sio ki te hoko atu ʻo te agaʻi fenua. Mole au talanoa au ki te agaʻi fenua, he ʻe taki tokotahi pe ia tana mahino ki te agaʻi fenua. Ko au ia au palalau pe au ki te ʻu agaaga gāue fakafafine ʻi te agaʻi fenua. Hagē lā ko te koga pe ʻaenī au palalau ki ai ki te lalaga. ʻE mole au ʻamanaki au ʻe ʻi ai hona hoko. He maʻia lā taʻi fafine ʻaenā ʻe ke nofo ai Soana. ʻAē pe neʻe au ui atu ki toku ʻapi ʻaenī au takitaki ai ko Vaitupu. Ko te lagi foʻi toko tolu pe ia, pe toko fā, ʻe feala ke lalaga. Maʻia pe lā mātou ʻaenī ʻi fēnei. Ko te piko pe lā ia ʻi te lalaga, kae kua menasi pe ʻaē he faʻahi kua ke logo koe, au ʻalu pe au totogi toku motuʻi fala. Koia pe ʻaē au ui ai au, ko taʻaku pe manatu tokotahi. Sulita Mailefihimaga, ʻe au fakamālō lahi kiā koe ʻi te ʻaluʻaga ʻo tou ʻofa pea mo tau tuku mai foki ia te kiʻi temi ʻaenī ke fai pe hina kumi logo kiā koe. Naʻa ʻi ai pe hina ʻu kupu fakaʻosi ʻe ke fia tuku ake kiā nātou fuli pe ʻe mamata mai kiā tāua ʻi te afiafi ki te hoko atu tāfito pe te tauhi ʻo te ʻu kiʻi gāue fakafafine ʻaenī. Ko ʻenī kua ʻosi leva ia totatou temi palapalalau ki te ʻu koga neʻe ke fia ʻiloʻilo ki ai. ʻUluaki pe au te tuʻa fakalelei atu pe ki te ʻaluʻaga ʻo tata palapalalau ʻi te afiafi. Naʻa ʻi ai pe he kupu mole kei tuha ia mo taʻau ʻamanaki ʻo taʻau mamata, pea ke loto fakamolemole ki ai, kae ke tuku age koe ke ʻalu. Soana, au tuku pe au te maʻuli fakafenua ke nofo ia ʻi tona nofoʻaga. ʻE au toʻo pe au te kiʻi koga ʻe au loa au ki ai, ʻo hagē ko te koga neʻe au fakaʻasi atu kiā koe ʻanai, ko te meʻa au koloa ai ia te ʻu maʻuli ʻaē fakafenua ʻUvea nei, pe ʻe ke faʻu, pe ʻe ke lagiaki, hagē ko toku potu au faʻu, au toe pelesita ʻi te kautahi ʻo te palokia, au fia meʻameʻa ai pe au, he au ʻiloʻi ʻe tokagaʻi au ʻi te maʻuli fakafenua. Mole he fakapale kae neʻe foki ni totogi ʻo te ʻu agaaga fai ʻaia, kae au fiafia ai pe au, he ko te ʻu koga ʻe au puli atu anai pe kua au vaivai ʻi he tahi temi, pe kua au ʻasi mai atu foki lā, kae hagē pe ʻasi mai he temi ki ni ʻoku mokopuna, neʻe ʻi ai pe tota ʻaoga ki te maʻuli fakafenua. Sulita Mailefihimaga, mālō tou ʻofa pea mo te tuku mai pe te kiʻi temi vaevae ʻaenī, pea ke manuʻia pe tona hoko atu. Kua mahino atu lā kāiga ʻi te ʻaluʻaga pea mo te ʻu gāue ʻaē ʻe tuʻulaki e te faʻē ʻaenī ko Sulita Mailefihimaga. Kua kotou sio mai pea mo logo mai ki te ʻu lelei ʻaē ʻe tuʻulaki ʻi te kolo ʻaenī ʻo Vaitupu, logo lā ko te fafine ia neʻe haʻu ia mai Futuna. Ka fia fai hoki kahoa kakala, pea ke kātaki mai ki Vaitupu nei, fia fai hoki motuʻi fala, kātaki mai ki te fale fono ʻaenī ko Fe, he maʻu ai tou loto. Tau ʻi henī pea mo ʻofa atu, hoki tou toe fakatahi mai ki te vāhaʻa ka haʻu.